इस दुनिया च रौंह्दे-रौंह्दे सारियां ही बमारियें शा इंसान दुखी होई जंदा, लेकिन इक इʼयां ही बमारी ऐ जेह्की सब थमां मुश्किल ऐ, ओह् ऐ इस दुनिया च अंधे होइयै रौह्ना। अंधे इक इʼयां ऐ कि अस जिʼयां अंधकार बिच्च आं। तां में इʼयां ही तुसेंगी इक बंदे बारे दस्सने जा दी आं कि जेह्का जन्म दा ही अंधा हा ते ओह्दी काफी उम्र होई चुकी ही ते ओह् इक रस्ते कनारे बैठा रौंह्दा ते भिक्ख मंगदा हा बेचारा। कोई दिंदा तां खाई लैंदा, नेईं तां उत्थै बैठा रौंह्दा हा। और इक दिन इʼयां ही आया तां यीशु मसीह उस रस्तेआ जा दे हे। काफी शोर-शराबा हा। उʼनें जदूं सुनेआ तां पुच्छेआ कि इत्थै केह् होआ दा ऐ, कुʼन जा दा इस रस्तेआ? इक बंदा रुकेआ ते आखेआ कि यीशु मसीह जा दा ऐ इस रस्तेआ। तां ओह् बेचारा जेह्ड़ा अंधा हा, ओह् ने जोरे कन्नै बोलेआ कि यीशु मसीह, मेरे उप्पर दया कर कि में चंगा होना चांह्दा आं। तां यीशु मसीह पिच्छें मुड़े ते उʼनें पुच्छेआ कि में तेरी गल्ला केह् करी सकदा आं? तां उस आखेआ कि में दिक्खना चांह्दा आं। यीशु मसीह ने ओह्दियां अक्खीं उप्पर हत्थ रक्खेआ ते ओह् उस्सै बेल्लै अंधा दिक्खना लग्गेआ और गोड्डें पर लग्गी रेहा ते यीशु मसीह दा शुक्र कीता, बड़ा खुश होआ। और जेह्के उत्थें आस-पास जिन्नी बी दुनिया ही, उʼनें यीशु मसीह उप्पर भरोसा कीता, आखेआ कि सच्ची एह् जिंदा परमेश्वर ऐ, जेह्का बचपन दे अंधे गी बी रोशनी देई सकदा। ते में आखदी आं, अज्ज बी जेह्के अंधे हैन, उंʼदी उम्मीद खत्म ऐ कि असें शायद इस दुनिया गी कदें नेईं दिक्खना, तां ओह् गलत सोचदे हैन। तुस बी आखो कि यीशु मसीह, में दोबारा दिक्खना चांह्दा आं, तां यीशु मसीह तुसें बी बापस उस अंधे बंदे वांगू रोशनी देई सकदा ऐ। तुस भरोसा करियै दिक्खो।